Jusqu'au bout la sainte croix, c'est mon seul thème, car près d'elle j'entrevois au loin le ciel même. Ô Sauveur Rédempteur, par toi j'ai la vie, c'est dans le sang de la croix que je me confie. On bèl bonjou tout moun, òjòdi lendi 21 aout 2023. Apré lapli, sé solèy, ében nou ka èspéré vwè solèy apré gran lapli-lasa. Mé tini on solèy a lajistis ki toujou la, Jézi Kris. Nou ka kontinyé lèson niméwo 9 la, Viv épi bon sans. Nou ka kontinyé li'y pou i sa rantré adan kabèch-la, si sa pa ja fèt. Éfézyen 5, vèsé 15 jis vèsé 17 la, adan vèsyon Darby la, souplé. Pangad a aji san débònasyon, pa konsi kè zòt pa té tini bon sans, mé kon on moun dè byen. Pa raté pon Bondyé bay, paskè sé jou-la yo mové. Alòs, pa touvé zòt ka aji konsi di kè zòt pa tini bon sans, mé kè zòt konprann sa kè Bondyé vé pou nou. É pou nou jòdi-la, lèson-la kè i tini pou nou la, sé kè fò nou maché kon dé pitit a limyè-la. É wi, tit a lèson-la sé Maché kon dé pitit a limyè-la. É sé vré sa, nou bouzwen limyè-la, annou priyé Papa pou sa. Papa, mèsi pou kléré-la, pou solèy-la kè ou ké fè rantré adan lèspri an nou. Ban nou osi dè tini dé bon pawòl, dé bon mannyè dè fè, pou pa kòché pon moun, é menm plis défwa plis ki kòché moun-la. Pou sila kè sé pawòl-lasa kè yo ké tann la sé dé nouvo pawòl, kè yo pa rédi kè a yo, mé kè yo moli pou Jézi Kris é kè Jézi Kris travay yo, kon sila ki ka travay sé pòt-la. Mèsi anpil pou ouvèti-la ki ka rété ankò ouvè pou nou. Mwen priyé an non a Gason a'w, sé sa menm. Pòl ka di, pa lésé pon moun chawmé'w épi dé pawòl initil. Paskè, parapòt a sé biten-lasa, kòlè a Bondyé ké tonbé si sé gason-la ki pa ka kouté la. Éfézyen 5, vèsé 6 la, dan vèsyon Darby la. Pòl ka di dè sila ki ka fè plizyè sòt dè péché, san trapé, san tini pon lawont, ni san répanti yo, kè yo sé dé bòdéryen, kè yo pa sen, oben kè yo sé dé rina. Éfézyen 5, vèsé 5, vèsyon Colombe la. É la, i ka bay on vèdik définitif. Sila ki an Kris, é sa ki la pou yo ki sé dè jwenn wayòm a'y ki pou vini, fo pa kè yo aji menm mannyè ki sila ki pa an Kris. Sé sa i ka di adan Éfézyen 5, vèsé 5 la. Kounyé la, i ka chaléré dè sav ki mannyè sé pawòl initil lasa ké aji si yo. Sila ki ka kwè la, monchè, yo pé lésé yo kouyonné pa on mannyè dè palé si sèks-la, ki pé mennen yo a kwè kè péché-la si sèks-la, ében, monchè, a pa on biten ki tabou. É wi, yo pé fè i konprann kè a pa on biten ki défandi. Sé sòt dè péché-lasa, sa pé menm plè yo. Éfézyen 5, vèsé 6 la kè nou li la. Nouri kochon pou bènya tchouyé, Pòl ka avèti, sé pran on risk dè tonbé adan jijman a Bondyé pou sé tan a lafen la. Kòlè a Bondyé la ki ka tonbé si sé gason-la ki pa ka kouté la. Éfézyen 5, vèsé 6 la. On ti présizyon, nouri kochon pou bènya tchouyé, sa vé di se faire berner an fransé. Pou wouvin a sa nou ka di, èksprésyon-la, kòlè a Bondyé, sé on èksprésyon ki ou pé mal pran'y. Lèfèt kè sé kòlè a Bondyé, fo nou konprann kè sé pa menm kòlè-la ki kòlè òdinè la, kòlè-la ki pé chanjé la, kòlè a sé nonm é fanm-la kè nou sé. Éfézyen 4, vèsé 31 la, zò ka sonjé. Kè tout rankyè, tout raj, tout kòlè, tout hosé lavwa, kè tout pawòl pou mal palé é tout kalité méchansté, kè tousa disparèt adan zòt. Sé répons-la ki jis é ki légal dè on Bondyé ki tini pasyans é ki jis, lè ou vwè kè ou ka angajé'w adan obstinasyon pou fè sa ki mal, é a pa jis on réyaksyon ki déranjé, ki ka èksplozé parapòt a kèk enfraksyon an kouyonnad, kwa. Anplis, lè ou vwè yo ka palé dè kòlè divin, sa ka rivé pli souvan fwa adan sé ka a avèti-la ki enspiré la, ki adan Bib-la, si sé jijman diven-la ki pou vini. Zò pé pran sé ka-la kè nou pé li la, adan Apokalips 6, vèsé 12 a 17, Apokalips 16, vèsé 1 a 16, Apokalips 19, vèsé 11 a 16. On pakèt avèti adan sa, épi plis adan Apokalips 16, vèsé 1 a 16 la, yo ka palé dè sé sèt koup a kòlè a Bondyé la. Bondyé ka avèti, jijman-la ké tonbé. É sé on gras kè i ka fè nou, paskè adan nati an nou, nou, nonm é fanm, nou sé dé pitit a kòlè-la. Nou pé tonbé anba sé jijman a'y. Alòs, poukisa Pòl ka di sa, kè sila ki ka kwè la, fo pa yo tini pon pa adan sa, ouben pa tini ayen a vwè adan sa, èvè sé péchè-la. Éfézyen 5, vèsé 7 a 10. Mé wi, monchè, paskè avan sa, nou té adan nwèsè. É konyéla, nou sé pitit a limyè-la. Alòs, annou maché kon dé pitit a limyè. Paskè fwi a limyè-la, sé tout sòt dè bon kyè, dè jistis é dè vérité. Entèwojé zòt si sa ki plézab pou Bondyé. É wi, Pòl ka di yo sa, kè fo yo maché kon dé pitit a limyè-la. Éfézyen 5, vèsé 8 la. É i ka bay on lòt lòd. Débouyé zòt, chèché a sav sa ki plézab pou Bondyé. Éfézyen 5, vèsé 10, adan Bib an fransé kouran la. Sé payen-la yo té ka chèché plézi-la adan sèks-la an mannyè dérébénal, tout mannyè dè sali yo, ouben tout swèf dè tini. Éfézyen 5, vèsé 3 la. Objèktif a sala ki ka kwè la, sé i diféran totalman. I pa ka aji pou fè'y plézi, mé pou fè Bondyé plézi. Women 12, vèsé 1, é 2 Korentyen 5, vèsé 9, mé osi Ébré 13, vèsé 21 la. Ébré 13 ki 21 ki dayè ka di nou, Bondyé a lapè la, i pé rann zòt kapab dè tout bon aksyon pou fè volonté a'y. Kè i travay andidan a zòt pou sa ki plézab pou'y, pa Jézi Kris. Sé pou'y glwa-la, pou sé syèktan-la pasé sé syèktan-la, sé sa menm. É nou ka vwè kè i ka itilizé mo grèk la, euarestos, ki vé di plézab, ouben aksèptab. Sila ki ka kwè an Bondyé la, i ka chèché a rèpwodui èspri a sakrifis a Jézi Kris, ki vé di maché adan lanmou-la, kon Jézi Kris li osi i enmé nou, é ki bay lavi a'y pou nou. Éfézyen 5, vèsé 2. É pou nou bout, on kèsyon. A ki sé pawòl initil la, kè fo nou défyé nou dè yo, adan sé tan-la kè nou ka viv la? É pou sa, tini menm. Nou ka bout konsa, nou ka priyé Papa. Papa, mèsi anpil pou bèl lèson-lasa. Maché kon dé pitit a limyè-la. Limyè-la, enki limyè-la, toujou limyè-la. Sé sa pou nou rèpwodui. Chyen pa fè chat, é nou pa rat ki ka tété chat. Ki vé di kè nou sé pitit a Bondyé, nou pé pa aji an dòt mannyè ki jan kè Bondyé ka aji. Ki vé di rat-la sé dyab-la. I pé montré'w tout bèl tété, mé sa toujou ka rété tété a dyab. Annou pa tonbé adan matété-lasa. Sa ki plézab pou Bondyé, a pa sa ki a gou a Satan. Mèsi anpil, Papa, pou lèson-lasa. Pétèt kè'w tini anlo fren a ralé, mé pa okipé'w, Bondyé ka okipé'w dè ABS, anti-blokaj satanik. Mèsi anpil, Papa, dè asisté nou. Mwen priyé an non a Gason a'w, sé sa menm. Jusqu'au bout, la sainte croix, c'est mon seul thème, car près d'elle j'entrevois au loin le ciel même. Ô Sauveur Rédempteur, par toi j'ai la vie, c'est dans le sang de la croix que je me confie.